Arapa mènta video, mènta ollè video? Bisa apa, nak? Mènta bâjârân berapa pon ngoca'. Bâjâr video, ma' video tang sapè ta' bâjâr. Berapa? Heh? Ah, dua, sorry ya, berarti dengan 16 ya. Dua berarti. Boleh siapa cè' pon YouTube ollè bâjârân kèna? Abu pon tak ada, tak kira laku deh, iya, pon. Abu cè' gua laku, cè' kompolan tadâ' lakon polè tè video nè serban. Bening koreng bulan lebur ka. Ya tak ada. Lebur ka satu, lebur satu, lebur satu. Ada, Pak. Po' celleng dâgghi' rè kèna. Celleng. Hah? Cè'. Coba lè bâbân sapèn dâ' wis lono, dâ' jero. Yan sodin sedambek rè. Coba. Masa, serius? Ngettè'. Tongar kèng lakaran setel dâ', iyâ tongar. Arapa mon bâri' tongar kènè'? Saya nggak tahu. Hah? Kalau tanya tongar itu saya nggak tahu. Kamu nanya. Nomor 17. Eh, meni pa' lèkor bâri' jâ. Nomor kami, nomor pa' sanga' tèmor. Baru tahun ini baju sakti tak Eh, Joy. Ke Piala Presiden, guys. Ada apa, Mas Alek? Tidak ada apa-apa. Cuma belum rezeki. Oh. Saatnya baju sakti yang kui Mas Alek. Lah, iya. Bu, ma' budi kemin dari kèna. Budi kemin, Bu. Apa? Petra Jos. Masa? Iya. Eno. Lah, tako' bir. Bir, haram. Giri-giri, Baba, mau minum. Apa? Pasti bagi ngènom kèna. Ini maksudnya minuman keras di role. Bo, bir bânnè minuman keras kèna. Mon minuman keras kan vodka, apa ini? Mon bir sering 0 persen. Minuman keras ini lagi. Berarti sè lambâ' ya kebay polè kèna. Apa nah? Anu ya, kaceka. Dâri lambâ' ka lambâ'. Iya, kaceka. Dâri kona ka kona. Iya. Mai toto matan ada apa? Atau kau celing cewek lu, Alek. Apa dia kèna? Enggak sih, syuting sini. Awa, nak colok. Wah, ya. Oke ya, terima kasih teman-teman sudah bergabung. Jangan lupa like, comment, dan subscribe YouTube channel Dunia Sar, serta ikuti Facebook. Salam sebelum itu dulu sampai mikir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apal, apal kapi.